Salama' melambi' lako kita sola nasang. Salama' sitammu lan pa'nannungan Toraya, tanggala' 3 bulan misa' taun 2022. La taparanduk te allo iate, maikomi tapasakka' penaanta umperangii kadanNa Puang Matua. Dolona la tabasa tu sura' madatunNa Puang, maikomi tapeta'da pa'tunduan ta sambayang. O Ambe' sumpu mamase, rampokan ungkurre sumanga'i te attu mala'bi' mibengkan lan te melambi' totemo. Lan attu iate, la kibasa sia la kinannung tu kadammi. Tunduikan, o Puang Matua, bukka'i tu penaangki, sia pa'tangngarangki mipamatoto'kan lan pa'kaboro'Na Puang Penaa Masallo'mi, anna iate kadammi la kibasa sia la kitandai battuananna. Pagarri'mokan, o Puang Matua, mitarimakan te mangando lako olo mala'bi'mi. Amin. Sura' madatunNa Puang Matua tu la tabasa te melambi' totemo, diala lan mai sura' Yeremia, pasala' 31, aya' 7 sae lako aya' 14. Nakua tu kadanNa Puang. Belanna nakua kadanNa Puang, Unnarrak-arrakkomi diona Yakub, sia kumalasi-lasikomi diona pangulunna mintu' bangsa. Pa'petaleranni sia pudi, sia ma'kadakomi kumua, Narampanammo Puang tu taunNa, iamotu to Israel torronapa. Manassa la Kusolan tu tau iato mai lan mai tondok daa ulunna salu, sia Kurampun dio mai mintu' biring langi', dio lu tau iato mai den to buta, sia to ku'pi', to ma'tambuk, sia to kianak. Iamo misa' kasirampunan kapua tu sangke'deran la sule dio mai. Anna sae tu tau iato mai situang tangi'na, angKusolanni natontong mengkamoya-moya. La Kusolan lako to' salu-salu dio lalan marante, tu tae' nanii titodo lette'na, belanna Aku napuambe' Israel, na Efraim iamo anak pa'bunga'Ku. Perangii tu kadanNa Puang, e mintu' bangsa. Patale'i lako mintu' tondok dio biring tasik, sia pokadai kumua, Iatu Puang tu umpatisambo' to Israel male, Ia dukamo la umpulungngi sule, sia urrinding pala'i, susi to misa' to mangkambi' ungkaritutui dombana ma'baanan. Belanna nalenduakammo Puang tu Yakub, sia narampanan lan mai limanna to mandu matoto' anna ia. Iamoto anna sae tu tau iato mai unnarrak-arrak dao tanete Sion, sia sangsaean sirampun lako pamengngan melona Puang. Iamotu gandung sia uai anggoro' ba'ru, sia minna', sia anak domba, sia anak sapi. Iatu penaanna tau iato mai susi to pa'lak disakka'i, tae'mo nala kapu'duran len. Attu iato, iatu mintu' anak dara parannu-rannu ma'gellu', susi dukato tu to muane mangura, sia to matua parannu-rannu, belanna lan Kupopembali kasandean tu passanda bolongna tau iato mai, sia la Kupakatana sia Kupakarannu keupu'mi tu kamasussanna. La Kupakendek tinanak tu mintu' tominaa, anna parannu penaanna, sia la Kupediai kameloangKu tu mintu' taungKu, kadanNa Puang. Amin. Iate kadanNa Puang mangka dibasa, dipakondi' lan misa' ulunna kada iamotu Puang to mepasalama'. Lan bahasa Indonesia dikua umpokadai, Tuhanlah penyelamat. Allo ma'pentallummo totemo dinai tumengka tama te taun 2022. Tantu iatu rannunta kumua dennoupa anta lingkai marampa'i te taun iate lan kamarampasan nataranak kaboro'na Puang Matua. Manassa sipato'ki' parannu sia ma'kurre sumanga' kumua, manassa sumpu mamase sia sa'pala buda tu Puang Matua lako kaleta. Ondongpi ke tasaile sule te a'gan taolai lan taun lendu'. Tumba te saki ma'posanga, tumukkun bang siapa dikareai landa' lako attu totemo. Senga'mi to mai a'gan dadi belanna ma'rupa-rupa passabaran. Manassa tang leluk tu pangallu'na Puang lako taunna, podo ke tontongki' mana'pa sia makaritutu lako pangallu' iato. Susimo naparampo Yeremia lako to Israel, kumua, parannu paimankomi, ammi pa'petaleranni sia pudi sia ma'kadakomi kumua, narampanammo Puang tu taunna, iamo tu to Israel torronapa. Napakilalaki' kadanna Puang Matua lan mai aya' 8 sola aya' 9. Kadanna Puang Matua kumua, manassa la kusolan tu tau iato mai lan mai tondok daa ulunna salu, sia kurampun dio mai mintu' biring langi'. Dio lu tau iato mai den to buta, sia to ku'pi, to ma'tambuk, sia to keanak. Iamo misa' kasirampunan kapua tu sangke'deran la sule dio mai. Anna sae tu tau iato mai situang tangi'na, angkusolanni natontong mengkamoya-moya. La kusolan lako to salu-salu dio lalan marante, tu tae' nanii titodo lette'na. Belanna Aku napoambe' Israel, na Efraim anak pa'bunga'ku. Kasalamaran dio mai Puang Matua, tae' anna dianggean lako misa' bangsa, sia tae' anna dipamatantu lako simisa'-misa' tau. Mintu' tau sia mintu' bangsa tae' tu la disanga tang sipato' dikarimanni, belanna Puang Matua kalena tu umpasipato' minda-minda nakamasei, sia tontong ussedanni rannu lan katuoanna. Amin. Mangka tarangi sia tanannung tu kadanna Puang Matua, ta massambayang napamatoto'ki' Puang Matua. O Ambe'ki dao suruga, kitole rampo ma'kurre sumanga' ma'pole paraya langngan olo mala'bi'Mi, o Puang Matua, untanda bilangi tu mintu' pa'kaboro'Mi lan mintu' allo katuoangki. Te melambi' totemo, mangka kibasa sia kinannung tu kadamMi lan sura' Yeremia, tu nadai'kan kumua manassa Puang tu umpasalama'kan, tu la kinai ussedan rannungki lan te kulla' la dipatu lako. Adai'mokan, o Puang, tuo situru' pa'poraiamMi lan pa'tangngaran, lan kadangki, sia ondongpi lan mintu' penggaurangki, susi to palita unnarrangi to buda. Anna tiroi tau senga' kumua nang senga' siami tu to ma'patongan lako kaleMi, o Puang. Anna sabuda-budanna tu tau unturu'Komi, umpudi sia umpakala'bi'Komi, o Puang, nadadi tu pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. O Puang, kipassambayangan te mintu' kombongamMi, lan umpana'ta' tu pengkarangan tu mangka Mibengkan simisa'-misa', sola mintu' a'gan katuoangki. Passakkekan kituo siria kamarampasan, la unnolai te katuoan iate. Lan Puangki Puang Yesu kirampo mati' olo mala'bi'Mi, o Puang Matua. Amin. Rampo randannamo tu kadanna Puang Matua te melambi' totemo. Salama' lako kita sola nasang.